Èl lune, la lune. Il èst toudi dins l' lune. Il est toujours dans la lune. Dès bèriques, des lunettes. Il a mètu dès bèriques pou l' solia. Il a mis des lunettes pour le soleil. In luteû, un lutteur. In luteû d' ducasse, un lutteur de foire. In craya, un mâchefer. I gn-a dès crayas dins l'èstûve. Il y a des mâchefers dans le poêle. In mécanique, une lessiveuse. Il a mètu l' mécanique en route. Il a mis la lessiveuse en marche. Ène machwêre, une mâchoire. Dj'é mau m' machwêre. J'ai mal ma mâchoire. Ène mam'zèle, une demoiselle. Ène djolîye mam'zèle, une jolie demoiselle. Ène mwin, une main. Dj'èl té dins m' drwète mwin. Je le tiens dans ma main droite. In mayeûr, un bourgmestre. Èl mayeûr du vilâdje, le bourgmestre du village. Ène môjo, une maison. Bwêre in vêre al môjo, boire un verre à la maison.